Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai ngu ai gaw, loi ai bungli gaw n re ai yaw. Karai Kasang a mungga hpe ngai hte rau sha matut na ngut kre hkra n-gun jawm la ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa ten shagu hta sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga. Dai hpawt nga de rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Wa a myit ra ai lam, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan na matu ngu ai gaw, loi ai bungli gaw n re ai yaw. Hpa majaw da nga jang e, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng a asak hkrung lam gaw, mungkan hta asak hkrung ai ahkying ten hta, gade a myit ra ai hku na asak hkrung na matu da nga jang e, anhte myit ra ai hku tsep kawp asak n mai hkrung ai. Dai ni anhte myit ra ai lam ni yawng mahkra hpe tawn kau ra ai re. Karai Kasang a kasha gaw Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nang na asak hkrung ra ai re. Rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha nga na gaw tsun taw nga timung, anhte myit ra ai hku Karai sha galaw taw ai. Anhte kam ai hku sha asak hkrung taw ai. Karai Kasang a kasha a bungli gaw Karai Kasang myit ra ai lam hku na asak hkrung na matu re. Kawa a myit ra ai lam hpe hkan na matu re. Dai ni anhte mungkan ga gaw naw nga taw nga ai gaw, Wa a myit ra ai lam hpe shadik shatup na matu re. Ndai lam hpe Madu Yesu Hkristu shi nan nan anhte hpe sakse madun da sai. Wa a myit ra ai lam hkan na matu gaw loi gaw n loi ai. Rai timung, n hkan yang n mai ai, hkan nan hkan ra ai. Wa a myit ra ai lam hpe anhte galaw nan galaw ra ai. Ndai gaw kamsham ai Karai Kasang a kasha anhte yawng a bungli kaba re ai. Nang a Chyum laika langai hpe ngai hti mayu ai, anhte rau sha madat hkam Mahte laika daw kaba 26 kaji 39 hta e. Shaloi dai yang na, shi loi mi lai sa nhtawm, ga de myi man gum dagup let, akyu hpyi nna, Wa e, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau lu yang gaw, shalai kau ya e. Rai timung, nye a myit n rai, na a myit she rai u ga, ngu nna tsun wu ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu amu galaw na aten du wa ai shaloi, Kawa gaw akyu hpyi ai hpa baw da nga jang e, Wa e, ndai gawm hpe shalai kau lu yang shalai kau ya re. Ndai gawm kaw rawng ai kaning re ai re ngu hpe Yesu gaw yawng chye ai. Chye nga ninglen nan, shi galaw ra ai bungli re. Shi a myit ten rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu grai n gwi ai. Ndai gawm hpe lu dat yang, shi gara hku byin na ngu ai hpe shi chye chyalu re. Dai majaw, shi a myit ten rai yang, shi tsep kawp n gwi ai. Dai majaw, Kawa gaw akyu hpyi ai gaw, Wa e, ndai gawm hpe shalai kau lu yang, shalai kau ya re. Rai timung, ndai gaw Yesu akyu hpyi ai kaw e, anhte grau nna hta la na matu ga baw da nga jang e, nye a myit n rai, na a myit ra ai hku rai u ga, Wa a myit ra ai hku rai u ga. Yesu gaw shi a myit hku nga jang gaw, shi ndai gawm hpe n kam lu ai, shalai kau mayu ai. Rai timung, Karai Kasang a kasha rai nga ai Madu Yesu Hkristu gaw, shi galaw ra na bungli gaw, Kawa a myit ra ai bungli hpe galaw ra na re majaw, shi myit ra ai hku n rai u ga, Wa nang myit ra ai hku sha rai u ga. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi grai n gwi ai a majaw, shi gade lang kyu hpyi ai ta nga shaloi, ndai kyu hpyi ga hpe masum lang kyu hpyi ai, ngu hpe anhte daw kaji 42 hte daw kaji 44 kaw anhte yu yang, matut na anhte mu lu ai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, Wa a myit ra ai lam hkan na matu loi gaw n loi ai. Rai timung, anhte gaw hkan nan hkan ra. Karai Kasang a kasha rai sai, anhte langai hkrai hkan nan hkan ra, n hkan yang gaw n mai ai. Wa a myit ra ai lam hpe anhte hkan ra ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte hkan ra ai. Nang Karai Kasang a kasha re ai teng yang, Karai Kasang hpe teng sha tsawra yang, dai ni ndai mungkan kaw nga taw nga ai mat ai wenyi ni yawng mahkra hpe nang teng sha tsawra jang, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nan hkan ra ai. Nnu yan nwa hpe hkungga la ra di u, ngu ai mung Karai Kasang myit ra ai lam re. Anhte a kanu ni, kawa ni, kaning ma rai yang rai taw u ga, gara hku ma byin yang byin taw u ga, anhte kasha ni na lit gaw Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungga la ra di na matu lit re ai. Karai Kasang myit ra ai lam ndai re, anhte hkan na matu re ai. Bai nna Karai Kasang myit ra ai lam hta, na a htingbu manang wa hpe na a hkum hte maren tsawra u. Yang gaw, ndai lam hpe myit yu shaloi, anhte shinggyim myit hku rai yang, n lu tsawra ai lam ni law law nga ai. N lu tsawra na lam ni law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta Karai Kasang myit ra ai lam gaw, na a htingbu manang wa hpe na a hkum hte maren tsawra u. Matu nna hpaw bai mu lu ai da nga jang e, hkri ba la nna lit li kau da ni yawng, ngai hpang de wa marit, ngai ban sa shangun na made ai. Dai ni anhte ni gaw Madu hpang de n kam wa ai. Anhte myit ra ai hku sha asak hkrung mayu ai. Rai timung, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw na a ntsa hta hpaw nga nga ai da nga yang, Madu hpang de wa na matu nang hpe shaga nga ai. Hpyen wa hpe tsawra u. Anhte myit ra ai lam gaw hpyen ni hpe ngu ai gaw sep kawp n lu tsawra ai re. Anhte a myit gaw hpyen ni hpe sep kawp n lu tsawra ai. Hpyen hpe hkum tsun, tinang a kahpu kanau shada, tinang a nta masha shada da pyi naw gaw, kalang marang anhte n lu tsawra na zawn rai wa ai. Rai timung, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw tsawra u. Tsawra na zawn n re ai hpe lu tsawra ai she, tsawra myit majing re nga na, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan na matu, loi gaw n loi ai. Rai timung, anhte ni a baw rai, hkan ra ai. Hkan ra ai. Dai majaw, Wa a myit ra ai lam anhte kasha ni hkan ga. Nang kaja wa Karai Kasang a kasha rai sai, Karai Kasang hpe teng sha tsawra ai nga jang, na a myit ra ai hku na nang sep kawp asak n mai hkrung ai. Kaja wa dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha re ai teng jang, mungkan ga gaw nga taw timung, anhte myit ra ai hku na asak n mai hkrung ai. Karai Kasang myit ra ai hku na anhte asak hkrung na matu re. Madu Yesu Hkristu gaw shi mungkan ga gaw shinggyim hkumhkrang dagraw la nna shi asak hkrung ai. Rai timung, dai Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan let asak hkrung ai re. Madu Yesu Hkristu nan ndai lam hpe anhte hpe sakse madun mat sai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hkrai mung, anhte asak hkrung ai, anhte myit ra ai hku hkrung na matu n re ai. Wa a myit ra ai hta anhte asak hkrung na matu re ai. Mi sha tsun sai, Wa a myit ra ai lam hta asak hkrung na matu, loi ai bungli gaw n re ai. Loi ai bungli gaw n re ai. Hpa majaw, anhte a myit ra ai lam ni yawng mahkra hpe nyet kau ra, tawn kau ra ai, kabai kau ra ai. Madu Yesu Hkristu mung shi a myit ra ai lam hpe, shi byin mayu ai lam hpe baw rai, nyet kau ra ai, kabai kau ra ai, tawn kau ra ai. Shi na asak hkrun lam hta i Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe sha jahpring jatsup ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha anhte langai hkrai na asak hkrun lam hta mung, anhte byin mayu ai lam ni, anhte sharawng ai lam ni, anhte myit ra ai lam ni gaw law law nga na re. Rai timung, nang Karai Kasang hpe kaja wa teng sha tsawra ai nga jang, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte hkan na matu re ai. Anhte myit ra ai lam hpe tawn kau da na matu re. Tinang myit ra ai lam hpe tawn kau da na matu ngu ai mung, Karai Kasang sha atsam n jaw yang, dai ni anhte n lu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, galoi mung anhte myit dum na matu gaw, ngai gaw Karai Kasang a kasha re ai. Karai Kasang a kasha re ai ngai gaw, ngai kam ai hku asak n mai hkrung ai. Karai Kasang myit ra ai kata hta, Wa a myit ra ai hta ngai sak hkrung na matu re ngu hpe anhte galoi mung myit dum nga ga. Madu Yesu Hkristu gaw, shi a myit hku na rai yang, shi dai gawm hpe grai n kam lu ai re. Ndai gawm hpe lu dat jang, shi gara hku rai mat na ngu ai hpe shi yawng mu da chyalu chye da chyalu re. Rai timung, hpa rai, Wa a myit ra ai lam gaw dai gawm hpe lu nan lu ra ai. Dai hte maren, shi kaja wa dai gawm hpe hkam la sai hte maren, anhte shinggyim masha ni a gawng malai shi nan, tsin yam tsindam hkrum sha sai. Dai zawn sha dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam mung, anhte myit ra ai hku n re ai sha, anhte gaw hpa mi byin yang byin u ga, gara hku rai yang mi rai u ga, Wa a myit ra ai lam kata hta anhte sak hkrung na matu re. Dai ni mungkan lam ni yawng hkra de gaw n grin ai, yawng hten mat na ni hkrai re. Dai majaw dai ni ndai mungkan lam kaw sha anhte n gumrawng taw ga, tinang a myit ra ai lam, tinang myit da ai lam kaw sha anhte n gumrawng taw ga, Karai Kasang shabyin ai kata, Karai Kasang hkyen ai kata hta, anhte langai hprai gaw dai Wa a myit ra ai lam hpe hkan nang let, nang na asak hkrun lam hpa mi byin yang byin mat u ga, Wa myit ra ai lam rai yang, anhte hkan ga. Madu Yesu Hkristu gaw shi na asak hkrun lam shi gara hku byin na ngu hpe shi chye, mu ai. Rai timung, Wa a myit ra ai lam re majaw, shi dai hpe myit dik, myit mu, myit hkut let shi hkam la sai. Dai hte maren, anhte na shawng na asak hkrun lam hta mung, gara hku kaning ma rai yang rai u ga, Wa a myit ra ai lam rai yang, anhte gwi gwi hkam la ga. Anhte langai hprai na asak hkrun lam gaw, anhte myit ra ai hku na sak hkrung na matu n re ai ngu hpe galoi mung dum ga. Anhte na asak hkrung ai lam gaw, Wa a myit ra ai hta asak hkrung na matu re. Haleluya! Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra de asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw shi a myit ra ai lam hta sak hkrung lu na, chyeju atsam yawng hpe shaman ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.